Satapang kako a micomod to pilihayan itiya haw i, tonay o pilihayan no niyam haw i, o loma' no salikaka. 聚会是就跟我们现在的礼拜仪式一样，为了离乡背井嘛，然后要找一个聚会所。后来是住一栋，比较人多了，就到那边建筑，就是我们呐，我跟那个陈天福、萧淑芬他们，他的姐姐， 还有那个黄敏淑他们这样，跟他的哥哥。好像在那边有都差不多也走了。 是在二楼吗？那个九盖。 二楼。然后就加入这个聚会， Itiya ho o Ici singsi, caay ka halafi to pa'orip no paro no loma', saka paliling to 计程车 cira i romi'ad. Roma sato, mapatireng no 三光社区 itiya ho, 'aloman 'aloman to tamdaw 聚会所 i 樟树湾, saka matahidang ko falohay a kiwkay i 三光社区. 差不多2年以后，升支会，刚刚升支会以后，一整教会的长老进来跟我们一起谈，说我们要合并好不好？ Misatapang koniya saka citamdaw noniya 三光新村 i, itiya i 民国65年 a misatapang a cifaloco' to saka ciloma'aw no Pangcah. Mafalic to ko sa'opo, sa'aloman sato, 60 to, 70 to, 80 to sato a kamaro'an, pastasen to ko 讲台. Saka ira to macakay ko falohay a kiwkay itiya ho. Mahaen ko harateng no salikaka. Licay sa cira ri, pina ko pida no namo no kiwkay saan. Ipay o sowal ko pida niya han niyam itiya. Pina sa o kina na sera. Hato ri 1600万 cira. Away, so pina cira. Sowal sa cira, ano cima ko iraay ko 所有权状 namo haw, sa'opo hanan ta misaliw kita to pida itira i 银行. Ta ira ko 基金, 基金来源 sa. Kota nini patireng kita to tangay a pita'ongan tona Tangsong a kiwkay. Yo maherek ko patireng no falohay kiwkay i Cirakesay, caay ka 续任 to Maya foksi. Roma sato, maliyas to Maya foksi ato salikaka. Cimacima itiya ho. Raya foksi, sarakatay a tahidang no salikaka to masala i Taywan i Hanko a mi-观摩. 遇到韩国的父母节， 오늘 마침 한국인의 어버이주일을. Do^do sato, maala to Palac foksi itiya ho, ato maolah palosiyang no ratoh i Salaw, Malaysiya, Cingraan, ato Iseli. 我首先要感谢他远在日本，今天没有办法来参与，好像看我好像是他的孩子的陈文福牧师，他昨天有 email 给我，告诉我要坚强。